Andi a dë? Alo. Hepa. Andi a musu dë kondako? Nöö sondi, nöö ma musu sa dë nö? Ai, mi sabi kuma dee teni finga u mi. Na du sö e, më ja. I sa da mi, i sa da mi wan SRD 2000? Andi fii du? Bëë a bi ta hati mi. Nöö mi bi go a data. Hën de piki mi taa 500 u puu buuu, 1000 u echo, 500 u deesi. Oke. Nöö i dë a foto nö, joo abi u go tee mönde. Wan mi gaan baa dë a foto ala. I bi o sa waka go? Ai, a foto mi dë, hën da di mi go a data nöö, më dou a wosu ufö mi bëli i aki. Mi o mbei möiti. Oke. Nöö i haika bunu, i jei. Sö. Joo waka go hesi a u Kirpa. A bunu, ma dë a longi ku ala. Nöö te i dou dë, nöö i toona bël mi baka. Wan mi baa go puu wan möni da mi, nöö a dë a foto ala eti. Oke, nöö dë ala. Ai. Alo. Ai, mi dou aki kaa e. Oke, nöö a bunu. I si wan blauw pampia de plak plak a di muru u Kirpalani dë ö? U Kirpa dë ö? Ai. Oke, nöö i waka go lesi andi sikifi nëën. Oke. A sikifi taa de ta suku wan mujëë sëmbë fu dweili kakawosu, 2000 SRD wan liba. Oke. Nöö i taki kaba dë. Mi hoop taa i fusutan mi. Më si kuma wan bëë hati u wan liba o sa kii wan mujëë nëngë kuma i. Doei. Mujëë sëmbë jon. Mi fini bakato.